دومی ہبر ایش انت کہ ماشاءاللہ باز وشیں ٹاپک کی، جی، جی۔ شما ایر کرتگ ایں۔ کالم نگاری یا افسانہ نگاری، جی، اے یک شریں چیزے۔ جی۔ اے یک ماحولے بخشی مئے نوکیں زاگان اور نوکیں وانوکیں بچکان یک ماحولے بخشی۔ کجام ٹیما کہ مئے بچک اے وڑیں چیزاں کہ واننت اور چارنت، ہاں۔ ایشاں یک ماحولے ملی۔ جی، جی۔ تو اے باز شریں چیزے۔ جی۔ اور تو وت شوق دارے، شاعری کنے؟ چینل ہے۔ جی۔ ایشی ءَ را پورا دنیا چاری۔ ہاں۔ تو اے باز مئے علاقہ اور مئے ملک توکا باز وشیں نچی چینل ہے اور ما باز وشاں کہ اے چینل مئے علاقہ توکا اچھا لگائیں۔ جی واجہ۔ باز باز مہربانی سوالانی تو چہ کلات ءَ گپ جنگ ءَ وتی ہیال درشان کتگ۔ باز باز مہربانی۔ شرپ در ما چو گپ ءَ اتیں، صنف باز ایں، شاعری ءِ مختلف بہ باں، ناول ءِ، نثر ءِ بہ باں، ردانک بلوچی ءَ گوشنت، تو آئی ءِ ہم مختلف آں، انچو کہ پروفیسر خیام ثنا یک کوششے کنگ ءَ ایں، آئی ءِ ناول ہم نبشتہ کتگ، ہم چاپ بوتگ، شنگ بوتگ۔ خیام ثنا من ترا اے جست ءَ کنیں کہ ناول ءِ تہا درشان داب ءِ کردار ہم باز بوت کناں و مزنیں، چونکہ شارٹ اسٹوری یک نشستے ءَ ختم بی و آئی ءِ یک موضوعے بوت کن، بلکیں ناول ءِ توکا موضوع ہم باز بوت کناں و آئی ءِ کردار ہم باز بوت کناں، وقت مختلفیں حالات بیان بوت کناں۔ تو اے بابت ءَ بگوش کہ ناول چنچو اثر داں زند ءِ تہا یا زند ءِ عکاسی ءَ چہ وڑ کت کن یا تو نبشتہ کت، ترا ذوق چون بوت، اے بابت ءَ سرپد بہ۔ سر، اولی کہ ذوق ءِ ہبر بہ بیت، من چم پچ کتگ کتابانی درمیان ءَ، جی۔ کہ منی مزنیں برات انت، آ یک رائٹرے۔ اور مزنیں چہ کستریں منا و مزنیں، ہاں۔ مزنیں چہ کستریں، آ بھی یک وتی وہد ءَ رائٹرے بوتا۔ جی۔ نوں خیر، ڈاکٹرے، کبو لکھگ ءَ نہ انت۔ باقی برات ناکو انت منی، بلوچی ءِ جوانیں شاعرے۔ ہاں۔ تو ہمیشانی گندگ ءَ گوں یا کتابانی گندگ ءَ گوں یک شوقے یا عادتے جوڑ بوتگ۔ گوشن کہ کسانیں زھگ مسترے نہ گندی، اثر زوری۔ ہیل کنت یا اثر زوری۔ تو بوت کن یک انچیں مسئلہ اے۔ او دومی تو ہمیں درشان داب ءِ ہبر کتگ ات، من گوں ترا جست بھی کناں کہ درشان داب ءِ جند چی؟ اصل ءَ ما اے گپ ءَ بچاراں، فیس بک ءَ کدی کدی من لکھاں تو مردمانی ہمے گلگ انت کہ بلوچے اور اے چیز ءَ رزاں۔ ما 97 ءَ چہ کوئٹہ ءَ اتکگاں۔ ہاں۔ اور بلوچی ما آ وقت ءَ نہ ونت، پدا ما ادا چاہے منی بلوچ بوتگاں، چیا کہ مئے ڈائلیکٹ و مئے بازیں چیز کمے مختلف انت۔ ادا کوئٹہ ءِ بلوچاں گوں، ما مکران ءِ بلوچاں۔ تو مجبوراً اردو ءَ ہبر کنگ بوتگ۔ ہاں۔ تو مئے دگہ پختون یا دومی زبان ءِ مردم غیر بلوچ بوتگاں، آہانی گوما بھی ما اردو کتگ۔ تو ہمے وجہ بوت کہ یا اردو یک کرمے دماغ ءَ نشتا۔ تو ہمے وجہ ما ہمے درشان داب ءِ جند ءَ پجا آگنے، اے چی پر ما بر کن؟ اظہار، درشانی اظہار، اسٹائل یا اسلوب تو گوشت کنے۔ اچھا، اسلوب۔ ہاں۔ تو خیر، ما وتی اسلوب ءِ بارہ ءَ وت بر نگا، یہ تنقید نگار بر بکن۔ ہاں۔ نو، مطلب اہمیت شیداری منی خیال ءَ سوال ہمیش ہو، ات کہ ناول چنچو اثر دور دنت؟ یا ناول ءِ وانگ ءِ فائدہ چنچو زیادہ؟ تنہا ناول نہ، منی خیال ءَ ٹوٹلی، مکمل طور پر کہ تئی لٹریچر ہے۔ یہ تئی معاشرہ، اگاں لٹریچر مہ بیت، تئی معاشرہ مکمل طور پر باؤنڈ بیت، جی۔ بند بیت۔ ہاں۔ مثال، بی بی، ہاں۔ سائنس ہے، ہاں۔ نا، ڈاکٹر ہے۔ میڈیکل ءِ ڈاکٹریں۔ تو من وتی یک مثالے پیش کناں، من یونیورسٹی ءَ کہ وانگ ءَ اتاں، ہاں۔ تو مئے یک کسانیں مقابلاتی پروگرامے چلگا ات کہ کسے گوشگا انت کہ بھئی سائنس زند ءِ واسطہ زیادہ ضروری ایں۔ و کسے گوشی لٹریچر زیادہ ضروری ایں۔ ہاں۔ تو ایشی ءِ واسطہ منی ڈپارٹمنٹ ءَ منا سلیکٹ کت کہ تو برو ایشانی جواب ءِ واسطہ، پروگرام ءِ واسطہ، آ دیما سائنس والا، اے دیما آرٹس والا، تو جی۔ آرٹس ءِ نیمگا مان اتاں۔ تو بوت بوت، سائنس والا بالکل مارا کٹگا اتاں۔ تو آخر جملہ یکین ات، تو ما ہمیں سائنس والاہاں گوشتا کہ شمے اگر ٹائم پاس نہ بیت، شما چے کنے؟ جی۔ تو ایشاں گوشت، ما فلم چاراں، ما گانا گوش داراں۔ تو فلم اور اے گانا، ہاں۔ وہ لٹریچر ایں۔ لٹریچر، ہاں۔ لیکن آرٹس ءِ مردمے یا منی ٹائم پاس میں، میں فزکس ءَ نوانا نا۔ ہاں، نوانا۔ میں فزکس یا کیمسٹری ءِ کتاب ءَ پچ نہ کن۔ ہاں۔ تو ایشی ءِ مطلب یا مول مراد ایش ایں کہ لٹریچر یا ادب یا لبزانک تئی زندے یا تئی چاگردے واسطہ، کہ تئی ٹیبلے یا کہ میزے، ہر چیزے گوشے، ایشی ءِ چارمی پادگیں۔ ہاں۔ اے کہ بپرشی اسیں، ہاں۔ اوشتات کرت نہ کناں۔ جی۔ تو ایشی ءِ اہمیت و ارزش سک باز ایں، ہاں۔ لٹریچر ءِ۔ ہاں، ناول ءِ گپ بوگ ءَ۔ او ناول انچو کہ یکے افسانہ انت، جو بی بی افسانچہ و مائیکرو فکشن ءِ سرا ہبر کنگا، جی۔ فیس بک ءَ ادا اودا، نوک نوکیں صنف ایجاد بوگا۔ تو بازینے ما سرپد ہوں نہ۔ ناول افسانہ تہ یک قصہ ءَ گوں ہمگرنچ ایں۔ افسانہ ءِ مسئلہ ہمیش ایں، عموماً مردماں ہمے ہبر کتا کہ بھئی کہ ناول ءِ زیادہ، یک کتابے ءِ زیادہ پیج بہ باں یا زیادہ صفحہ بہ باں، آ ناول ء، او کم پیج بہ باں، آ افسانہ ء۔ چوش نہ انت، اے وڑ نہ انت۔ تئی پلاٹ ءِ توکا چیچو جانداری است ء، چیچو مضبوط انت تئی۔ ہاں، البتہ اے چیز است کہ تئی افسانہ ءِ جو کردار یا کارست، آ چہ ناول ءِ کارستاں چہ کم اور لتیں چیز انت، لتے لوازمات کہ اردو ءَ گوشنت، آ افسانہ و ناول ءِ توکا کمے فرق است۔ ہاں۔ مثلاً ناول ءِ توکا تئی مکالمہ، تو گوشے مونولاگ یا ڈائیلاگ، خود کلامی یا، زیادہ ہیں۔ یکے خود کلامی ایں، مطلب تئی مونولاگ ایں، یکے ڈائیلاگ ایں، مکالمہ۔ ہاں۔ تو ایشانی ضرورت زیادہ ہیں۔ ہاں۔ اور دومی تئی تصویر کشی یا تصویر نگاری، جزئیات نگاری۔ اور اگاں یک بعض مردم ہمیں ناول و افسانہ نگارانی توکا کمے فرق ادا کرتے ہیں کہ بھئی یک شریں افسانہ نگارے یک جوانیں ناولسٹ جوڑ بوت کت نہ کنت۔ اگاں بچارے اردو ءِ سعادت حسن منٹو ءَ ناول نہ لکھتا، یکن لکھتگی لیکن یکن پبلش ہوں نہ بوتا، دیما نیاتکا۔ لیکن اگاں تو منٹو صاحب ءِ افسانہ بچارے، آئی ءِ توکا ناول ءِ یا ناولٹ ءِ کہ اردو آئی ءَ را طویل افسانہ یا کہ مختصر طویل افسانہ گوشگ بیت افسانہ ءَ را، تو ایشانی درائیں لوازمات ہستنت۔ ہاں۔ تو ناول عموماً ناول لکھگ واسطے یعنی کہ اور دومی مسئلہ ایش ایں کہ ما ایش کہ بھئی یک قصہ ہے، میں قصہ ءِ سرا لکھاں۔ ہاں۔ ای تئی ایشی ءَ را من گوشاں یک مضمونے یا یک تحریرے من لکھاں۔ نہ، ناول یا افسانہ ترا کدی نہ پر، تو ناول یا افسانہ لکھگ واسطہ وت ریڈی نہ بے کہ بھئی مرچی بیگاہ 5 بجہ مروں کمرہ ننداں اور کاغذ قلم زورا من ناول یا افسانہ لکھاں۔ نہ، ناول افسانہ ترا وت لکھگ رینی، جی۔ آ ترا وت لکھنی یک کسانے یک قصہ ء کہتے، آ قصہ ءَ را تو دیما چہ حساب برے تئی مسئلہ ہے۔ باقی افسانہ و ناول توکا کہ تئی جست ات، منی جندے، بلکہ بوت کہ من غلط بہ باں، منی جندے آبزرویشن یا کہ دیستگیں چیز ہم آ ایش ہیں، یا کہ من ونتگ کہ افسانہ ء توکا تو وتی ہرچ یک کردارے ء یا یک مسئلہ ء سرا ہبر کنگ ء ئے، مختصراً۔ کم ء کم کرداراں گوں، یک کسانیں پلاٹے ء گوں آئی ء درشان کت کن ئے۔ جی۔ لیکن ناول ء توکا اے وڑ نہ انت۔ ناول ء توکا ہر قصہ ء تو بیان کنگ ء ئے، او آئی ء توکا ہرچ کردارے پیدا کہ آ کردار گوں ہمے قصہ ء ہمگرنچ انت۔ ہمے قصہ ء گوں آئی ء را یک سیادی است انت۔ جی۔ اور نوں من لوٹیں کہ مراگش ء زیبدار کنگ ء واسطہ اگاں تو یک غزلے یا نظمے اشکنانے، باز خوبصورت بی۔ جی۔ من چون آ تو سرپد ئے کہ من اردو لکھاں، بلے، تو نوں اردو گوشے یا بلوچی گوشے، تو درائینانی، مرضی۔ شمئے اصل ء من اتکگاں، تقریباً من سے چار ماہ بی بلوچی نیمگا آگاں۔ ہاں۔ و آہگ ء وجہ بی ہمیش دی، اجاز بی ترا من بیان بکناں کہ ما ادا بیسے میں یک پروگرامے شتگ اتنت، تو اودا بلوچی پروگرامے ات اور اودا سے روزہ پروگرامے ات۔ تو من پروگرام ء بی شامل، لیکن اودا ما وتارا بالکل چو درآمد پہمیت۔ درآمد اے واسطہ کہ تو اردو منا شعر چو گوشگ ء اردو ء واسطہ۔ تو ہمیں وجہ چہ من بلوچی نیمگا اتکاں، بلوچی ء من چیزے لکھتا۔ اور نوکیں چیزاں تر وہ جائے نا۔ بعد میں وتی اے دیگہ زبان ء اظہار کنگ لوٹی، ما پدا میڈم ہمیں جستا ہوں کنیں، اب دیما برو۔ جی۔ جی ہو۔ کہ شپ ء زلفانی وشبوگی مران ء۔ واہ۔ شپ ء زلفانی وشبوگی مران ء۔ باز وش۔ تہاری ماہ ء آدینکا بلان ء۔ واہ۔ زبردست۔ و مچاچانی سرا تئی واب گڈاں۔ واہ۔ مچاچانی سرا۔ مچاچانی سرا تئی واب گڈاں، او واباناں گدارے آسمان ء۔ واہ۔ زبردست۔ و بدن ارواہ حکمانی غلام ء۔ واہ۔ بدن ارواہ حکمانی غلام ء، اے ساہگ روچ تاپ ء پاسبان ء۔ واہ۔ زبردست۔ تئی یاتیں کتابے پل ء ارسے۔ واہ۔ تئی یاتیں کتابے پل ء ارسے، زریں زہیرونک و کیفیں ماہکانے۔ واہ۔ و منا تئی گرستگیں درداں گوجاناں، واہ۔ منا تئی گرستگیں درداں گوجاناں، دل انت تئی تاجگیں یاتاں کشانے۔ واہ، واہ، باز وش۔ شپ ء زلفانی وشبوگی مرانے۔ واہ۔ تہاری ماہ ء آدینکا بلانے۔ باز وش، باز وش۔ منوار۔ ایش ات پروفیسر خیام ثنا کہ آ وتی شعرا گوشگا، تو لازم شاعری رنگا بی یا نثر ء حوالہ بی، انچو کہ گپ بوگا اسلوب ء و درشانداب ء، تو مختلف اظہار بوت کن، آ اظہار ء توکا جمالیات ء عنصر زیادہ ہیں۔ مطلب بیان تو است، آ بیان توکا لبز چون کارمرز بوگا ہیں۔ ہما کہ اگاں ناولے بی یا ڈرامہ بی، آ ڈائیلاگانی اثر دور داں۔ منظر کشی یا ندارہ کشی ہم اثر دور داں وانوکا یا چاروکا۔ تو لازم اے دراہیں چیز کہ باں، اوار باں، آ لٹریچر ء یک پیسے جوڑ بوت کن، لٹریچر ء اہم ترین بہرے جوڑ بوگا۔ مگر نہ، آ صحافتی زبان ء تو گوشت کنے کہ یک نبشتانکے بی یا مضمونے بوت کن، تو لازم لٹریچر ء ضرورت المی انت کہ ہما لوازمات پورا باں۔ تو لازم نہیں کہ ہر شاعر دومی شاعرا چے جدا بوت کن، یکے قد و بالاد برزتر بی، یکے کستر بی۔ اے معاملہ ہر نثر نگار کرا ہم است ہیں اور شاعر کرا ہم است ہیں۔ تو اے معاملات است ہیں، بلے ایشیں کہ ہمیں ذوق ء دیما بران بی او لازم وتی اظہار ء کن۔ ڈاکٹر، انچوک تو ماشاءاللہ کالم ہم باز نبشتہ کتا و انگا نبشتہ کنگا۔ تئی کالمانی گیشتر موضوع من کلا سماج ہیں، گیشتریں بلوچستان معاشرہ ہیں، تو گیشتر وتی کالمانی حوالہ گپ بجن کہ چنچو تو کالم نبشتہ کتا زیادہ۔ اے کتابی شکل ء چاپ کنگا ہے، اے بابت ء شرف دار سر۔ کالم تقریباً منی سدا و ٹچ کناں۔ جی۔ باز لکھتا، ایشی تہا مختلف کرنٹ ایشوز زیادہ بوتگ۔ جی۔ ہرچی کرنٹ ایشوز یا خاص کر سیاست، نون سیاست، ہاں۔ اے سیاست اٹریکٹ کرتا یا بس ہمیں وڑی۔ اور بلوچستان موضوع سرا باز مضمون لکھتا، کالم لکھتا۔ جی۔ بلوچستان مسئلہانی سرا، بلوچستان تہا ای انسرجنسی بوگا، ایشانی سرا باز گشتاں چے موضوع حتی کہ لکھا کپتا۔ جی۔ باز چیزاں چے بوتگا کہ اگنور کنگ لوٹتگا۔ ہاں۔ تو مستریں منا چیز کہ اٹریکٹ کنتے ہیں معاشرتی ناانصافی۔ ناانصافی، ہاں۔ تو معاشرتی ناانصافی ہر کجا کہ بیتے ہیں، چاہے مطلب بلوچستان تا بی، چاہے پاکستان تا بی، چاہے پاکستان ڈن بی۔ ہاں۔ تو آ منی کالمانی موضوع بس زیادہ تر۔ جی۔ تو کوشش کنی کہ زیادہ سے زیادہ ما ایتا سچائی بیان کنی۔ ہاں۔ اور باقی لیکن ایشی کہ درمیان سچائی بیان، باز چیزاں ما بیان کت نہ کنا۔ ہاں۔ تو لازم بلے کوشش، اشارتاً بیانیہ اندازہ۔ تو بیانیہ ہستیں تقریباً، معاشرتی موضوع کوشش کنی کہ ہمایاں من چم بیانی دیما۔ جی، باز جوان۔ تو ما ترا یوں جست کنیں تو بلوچی پرچہ نبشتہ نہ کنگا، پرچہ کہ ما نہ گوشیں کہ بلوچی ء، اردو ء مکن، بلے بایدیں انچو کہ خیام ثنا وتی اثر ء دا کہ وتی زبان ء، وتی کلچر ء، وتی نمائندگی ضروری ہے۔ تو اے بابت ء جیڑتا یا ترا وانگ ء کمو موقع نہ رستا، اگاں سرپدی دے۔ انچو کہ سر وتی گپا جنگ آیا، ہاں۔ تو منی مسئلہ یہ بوتا کہ اما کسانی ء شتگا سندھ ء بوتگا۔ ہاں۔ منی اسکولنگ، منی کالج درا سندھ ء، بدین ڈسٹرکٹ ہستے سندھ تا۔ ہاں۔ تو من بدین ڈسٹرکٹ تا بوتگاں درا۔ اودا پدا منی، مطلب، اما شہ یک حسابیا کٹ بوتگاں، بلے ہنگت ہمیں گسے، مطلب، ماحول انچو بوتا کہ گسے تا اما بلوچی اِلّہ نہ داتا۔ ہاں۔ ماس و پساں۔ بلوچی جند ہمیں بوتا۔ تو ہما وجہ بلوچی بزاں اما گپ و ترانگی گوشاں، ما رزانا، بلے ایشیں کہ لکھگ ء بارے ء آ پند من نہ سوچتا کہ ما پدا آ وڑیں لٹریچر من نہ وانتا، تک تانی جری من بکشی من نہ وانتا۔ نہ وانتا۔ ضرور نہ وانے پدا لکھگ، نبشتہ نہ بی۔ تو زیادہ ہمیں نو ما گوشیں کہ تی دیم ترا دیگہ نظمے اگر تو مارا وش بکنائے، پرچہ کہ تی سے چار نظم دا یہ کتاب آوار بوتگا۔ جی۔